Ɛhye mgbanyima mɔɔ wɔ hospital la, ɛha edwɛkɛ mɔɔ yɛkɛ, na ɛdeɛ mɔɔ yɛka la, yɛka amfa nka. Ɛhye ati, tendenle ne amuala yɛpɛ zo. Tendenle ne amuala yɛpɛ zo. Ati ɛhema, ɔvi ɛhema mɔɔ kɔ la, nrenzɛvolɛma mɔɔ bɛba ANC, mɔɔ le nrenzɛvolɛ sukulu la, yɛnrɛyɛ gyima. OPD mɔɔ ɛba a ɛbabɔ card la, ɛhema mɔɔ kɔ la, gyima fee ɛnle ɛkɛ, yɛmba gyima. Mɔɔ tɔ zo bieko, OPD ne ɔkile kɛ lab, X-ray, scan, ɛleka biala mɔɔ le OPD la, yɛnyɛ gyima. Mɔɔ tɔ zo bieko, aleɛ kye mɔɔ le ɛhema anzi. Akee yɛdayɛ noko mɔɔ bɛnea wɔ bɛdie wɔ bɛto ɛkɛ la, yɛdayɛ noko yɛvi ati yɛwula nu a, yɛmba bie, yɛnrɛyɛ gyima. Ɛhye ati, ɛdawɔ biala mɔɔ kɔ ɛkɛ bakɛlɛ mɔ, yɛmaa wɔayɛ aware kɛ ɛhema nee ɛhema anzi. Agyesɛ kɛ yɛ ezukoa mɔɔ yɛlɛdie la bɛdua, yɛmaa yɛnwu kɛ awie biala ɛlie ɔ deɛ, ɛmaa pɛsoa ko bɔbɔ ɛtɛkale ɔ nzi ansaana yɛara gyima. Na yɛlɛkpa bɛ kyɛlɛ, edwɛkɛ mɔɔ ɛra la, ɔnyɛ yɛ fɛ kɛ yɛ wuliravolɛ mɔɔ bɛgua hospital la, na bɛdabɛ mɔɔ bɛbanea bɛ nwo wɔ Eikwe hospital la, ɔkɛra ye zɔ. Kyɛlɛ yɛ ɛfia kpa bɛ a, na yɛdayɛ noko yɛ kenle bie edwɛkɛ yɛɛ yɛlɛdi nwolɛ edwɛkɛ la ati, yɛkpa bɛ kyɛlɛ kɛ bɛmaa yɛ adenle, bɛmaa yɛho, na yɛho yɛdɔ zo, na yɛko yɛtɔ zo, na debie a yɛkpa la, yɛbayɛ yɛ gyima, yɛɛ yɛse bɛ zɔ a. Ekyi mɔɔ yɛfa yɛaboka nwo a le kɛ, edwɛkɛ ɛhye mɔɔ ɛra la, tɛ yɛ nye fuu ɔ, yɛɛ ɔnle yɛ pɛ kɛ yɛfa yɛali zɔhane gyima ye a. Na mmom ɔle ezukoa mɔɔ, ezukoa ne kɛ ara na ɛfa yɛamaa yɛ ɔ, yɛdayɛ maa yɛ ezukoa mɔɔ yɛ mgbanyima ɛtete ɛgua ɛkɛ ne dedede la. Yɛɛ ezukoa bɛse bɛnze ne, bɛndua bieko. Na bɛndua bieko a, anee mɔɔ bɛtete bɛgua ɛkɛ ne, yɛmaa yɛnze ne, bɛva bɛmaa yɛ a. Yɛmaa le nwɔtwe nwɔtwe ɛhye ɔ, asɛsane na. Yemɔti yɛbazɛlɛ awulavolɛma mɔɔ bɛba yɛ hospital kɛzi la. Awie ko biala mɔɔ wɔ Nzema kɛzi la, ɔnle yɛ nye fuu, na mmom gyima mɔɔ mgbanyima mɔɔ yɛnze ne ɛfa yɛ ava zo la. Ɛhye ati yɛdayɛ noko yɛdwazo kɛ, yɛdayɛ noko yɛto yɛ muala kɛ, na yɛnyɛ gyima bieko a. Yɛda awie ko biala ase, debie a noko maa deɛ ɔbo la, ɛfolɛ yɛɛ yɛbahwɛ nu yɛhwɛ bɛ. Abie a, ɛva Nyamenle ɛhosuo nu azo ntono. Ɛnɛ a da interrogation.